Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 13, 2 month, 2026. De, da·alnaba anga na·simangna angni formulani gita ra·baengamo, jemangan salanti na·simang angni formulako kal·engachim. Aro angni video-ko nie na·simang angna dakchakengachim. Na·simang niahan ong·ja, aro video-ko nieba na·simangni target hisap meligenchim ong·ode, ra·na gitaba man·aigenmo. Anga na·simangna pangnan angni formulani gita mijalni first, second-ko hisape da·alba house ending-oni a·bachenge on·atgen. Jemangan na·simang kal·na sika, kal·na gita man·aigenmo. De, da·alni hisaprangko on·atna skang, mijalni result-rangko nipilatnamo. Mijalode first-o baita kal·ana, 98 kal·amo. 98 kal·a. Second-ode baita kal·jok, 31 kal·amo. Ian house repeat kal·taia second-ode, mani salsa mangmang na·simangna 39 kal·achim. Anga first-o na·simangna mijalode house-ko baitako on·achim. 7-ko on·amo. 7-ko on·a. 7-ko on·a. Aro 9-ko on·amo. 7-ko on·a, 9-ko on·a. Ending-ode baitako on·achim. 5. 5-ni value-ara 0 dake on·achimmo. Ia na·simangna 9 house de mijaloba house repeat kal·genchim ong·oba na·simangna success ong·e man·amo. Saksa mande comment ka·atengachim. Mijalo angni jumang aganatgipako house repeat, ending repeat re·banaba donganiming. Ian bini agana gita ian ge·gnin re·bajok. 9-ba re·baa, 3-ba re·baamo. Ian 3-ba second-o 31 kal·ajokona ian iaba repeat re·baa. House repeat, aro first-oba na·simangna 98 kal·a, minisalde 99 kal·amo ian. Na·simangna indake kal·jok, jemangan kal·na sika, kal·e nina gita man·aigen. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. De, da·alni house-ko anga na·simangna ra·baenga. Jemangan da·alni house-ko kal·na sika, kal·na gita man·aigen. Da·alni house-ode anga na·simangna angni formulani gita man·aha. Jemangan kal·na sika, kal·e nina gita man·aigenmo. De, da·alni house-ode na·simang kal·nakode angade 3-ko man·amo, 3-ko man·a. Aro 5-ko man·a ne. 3 aro 5-ko man·a. Ending-ode baitako man·ana. Ending-ode anga 4-ko man·a. 3-ko man·amo. Ending-ode ian 3-kon man·amo. Da·ode jemangan da·alni bako house kal·na skiachim, na·simang house-kode anga 3 ming 5-ko man·a. Ending-ode na·simangna 4 ming 3 mo. Da·ode house ending-oniko jemangan tari kal·na skiachim, tari kal·nakode na·simangna ming 12 guti gaptaijawa da·aldemo. Na·simang skangba uniko 35, 53 dake kal·bo. 35, 53 dake kal·bo. 43, 34 dake kal·bo. 54, 45, 33, 34, 43, 53, 35. Ia na·simangna ming 12 guti gapja. Ia house ending-oniko tari kal·genchim ong·ode na·simangna da·alde kal·na gita ian guti komiamo. House ending-oniko tari kal·ode pangnade na·simangna ming 12 gapachim. Indiba da·alode na·simangna ming 12 gapjamo. De, da·ode anga na·simangna pangnan on·rongbaenga gita pair number-koba mingbonga select ka·e ra·baengamo. Jemangan na·simang pair number kal·na sikja, jemangan pair number kal·a, na·simang normal-o kal·skana gita man·gen. Mane salsan kal·amo pair number de. Haida kal·genma kal·jama, iakode aganade man·ja. Da·alni pair number-ode anga na·simangna mingbonga select ka·e ra·baenga. 44, 44, 33, 55, 22, 00. De, da·alni bakode na·simang ia 00-ko ra·e ni, angni hisapni gita. Ia 44-ko ra·e nimo. Jemangan ra·na sika, ra·e nibo. Angni hisapni gita, jemangan pair number ra·na sikode, na·simang iako ra·e nina gita man·gen. De, da·ode da·alni bako anga na·simangna direct number-ko ra·baengamo. Da·alni direct number-ode. Jemangan direct number-ko ra·na sika. Anga 1 house-oniko select ka·e ra·benga. 13, 14, 14, 17, 19, 15. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen mo. De, ripengrang uniko de na·simana ia 15-ko on·atenga. Ia 13-ko on·atengamo, jemangan ra·na sika, ra·e nina gita man·aigen. De, da·alni bakode ian direct number-ode iarangan, jemangan ra·na sika, ra·e nibo. Da·ode anga na·simana hit number-ko on·atnamo. Da·alni hit number-ode mingsa house-oni anga 6 house-oniko select ka·e ra·benga. 62, 63, 63, 64, 60, 69. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, da·alde na·sima uniko ia 64-ko ra·e ni, ia 60-ko ra·e nimo. Jemangan ra·na sika hit number-oniko ra·na gita man·aigen. De, da·ode anga na·simana da·alni isapde iaranganmo, da·o anga na·simana jumangko aganatnamo. Mijaloba na·simana jumangoba anga mande sigiminko bilpilako aganamo. Mande sigiminko bilpila botonin re·bagenko nora. Gittamba re·bajok, 9-ba re·bajokmo. Ian na·simana mijalode jumangoba success ong·a. House-de, isapoba anga na·simana 9, 7 ming 9-ko on·a. House-de namen success ong·amo mijalo. De, da·alba anga na·simana jumangko aganataina. Da·ode, jumang seran dake nikamo. Saksa mande me·chikmamo, saksa mande me·chikmara. Da·ode ru·atko rim·enga, ru·atko rim·oara bini jakpaoara maidakana ru·atara manggittam gadujok. Mangsan kusa rim·achim, iade manggittam gadoamo. Da·ode ia ru·atara chikaba chikjana, bisonde ia bisoni samdangrango kom·tote roa dake, kom·tote roengamo. Da·ode na·simang ia jumangko anga ian dake namen nika. Jemanga na·simang jumangko ra·nakode ra·e nibomo. Da·ode ia jumangko pi·e ra·e ninakode na·simang me·chikde na·simangna baita ong·gen, 5 ong·gen. Me·chikde 5 ong·gen. Aro ru·at manggittamde na·simangna gittam ong·ainaba donga. 35, 53 dake ra·bo. Aro isap 3 ming 5-de na·simana 8 ong·gen mo. Ru·at manggittamde na·simana gittam ong·gen. Aro jakpaba mandeba bonga ong·ani gimin na·simana 8, 08 dakeba ra·na gita man·gen. 08, 80 dakerangba ra·na gita man·aigenmo. De, ian jumangko nikani sumoiode na·simana 1 baji, 2 bajirangni sumoio nika. Jemangan na·simang first-o ra·na sikode ra·bo. Basakobade angni jumangkode second-o kal·batamo. Basakobade first-o kal·a, basakobade second-o kal·a. Jemangan na·simang jumangko ra·na sika, ra·na sikode, anga na·simano jumangkoba sualatamo. Aganatronga pangnan. Jemangan jumangko ra·na sikode ra·e nibo. Da·ode ru·atde manggittamni gittamin re·aigen, mandeba bonga re·aigen, na·simana 35, 53 daken ra·na gita man·gen. 35, 35-de 8 point, ian point-na kal·ode na·simana 8 kal·naba dongamo. Direct, jemangan na·simang jumangko ra·na sika, ra·e nina gita man·gen. Jemangan isapko ra·na sika, anga isapkoba on·ataha, jemangan ra·na sika, ra·ebomo. De, da·alni video-de rangsan, nisoba sakantikon mitela.